Halo basudara samua, di video ini to batong pi di Curug. Curug itu akang pung tampa di Kabupaten Bogor. Ini to hari pertama batong pigi no, Bapa kami, batong pi bajalang tu deng ujang ni. Ini ujang masih seng, ini masih gerimis-gerimis. Ini batong su nae no, paksa diri sa par nae, Bapa kami, ana-ana ni. Ini batong su nae tarus, lewati pohong-pohong, rumah-rumah. Itu batong pung tamang di muka tu tour guide. Nah, ini beta, ini ujang. Ujang masih seng talalu kuat. Ujang masih seng talalu kuat, batong tabrak saja. Jadi batong ampa orang pigi. Ini akang perjalanan bisa kurang lebih berapa ni? 2 jam, bisa 1 jam lebih lah, dari beta tamang pung rumah di Kabupaten Bogor situ ka akang pung tampa. Ini batong su bajalang dalam ujang, tabrak ujang sana, memang dong no. Bapa kami, batong salah jalan ka apa ni? Batong bale. Oh, ternyata batong pi bengkel. Bengkel itu to, Bapa kami, pinjam mantel yo. Ana antar pulang poko tu misa. Stop dolo par pinjam mantel barang ujang paling kuat. Ini masih ujang te. Batong dudu dolo di akang tampa bengkel no. Itu, Bapa kami, seng tau dong carita apa. Nah, su pake mantel. Su tau ujang tinggal tabrak saja. Oke, bajalang, nona. Ujang tambah kuat. Untung pe katong pung imun-imun kuat, Bapa kami, kalo seng katong su damang goyang pegang katong. Oh, ini su sampe ni, su parkir motor di bawa. Beta seng bisa video lai barang ujang paling kuat. Ini ujang kuat tu su tabrak diri par bajalang, jadi seng dapa pi Curug. Batong pigi di akang nama telaga apa, Telaga Batu. Telaga Batu tu to akang kaya apa ni? Akang kaya kolam bagitu. Nah, batong su OTW ka akang Telaga Batu ni, cuma batong sampe bagini to su magrib no, jadi batong cuman ini saja, kaya biking kopi saja, deng goreng apa tu, dimsum ka, deng goreng sosis. Barang seng bisa buka tenda lai, ujang paleng kuat. Batong cuma duduk menikmati akang magrib no, Bapa kami. Gara-gara ujang seng bisa buka tenda lai. Ada menikmati apa, udara Bogor yang pung dingin macam ni, macam aer es bagitu. Itu batong ada minum kopi sambil bacarita-carita, baru beta tamang ni suruh katong mau artikan lagu di akang, lagu bahasa Ambon, akang lagu Ambuang. Su dingin bagini lai baru. Nah, batong su pulang ni. Batong abis isya batong bale. Bapa kami, seng kapok yo, akang pung beso la bale pigi ka Curug lai, barang kan sebenarnya batong pi Curug to, tapi ujang ka apa barang tu, jadi seng bisa pigi lai. Ini skarang batong su bale pigi lai ni. Mana tabrak ujang panas ni ka. Nah, ini batong su bale perjalanan ulang lai, batong melewati sawah-sawah. Macam di, batong lewati pohong-pohong kasbi, pohong-pohong pisang, jang lupa. Baru jalang di sini tu akang kaya jalang di Haruku bagitu. Itu gunung sana to, batong pi di situ. Ini batong su bale ulang lai ni. Bajalang tarus, nae tarus, tarus. Di bawa tu, itu to Kabupaten Bogor akang to. Kabupaten Bogor tu masih pohong-pohong masih banya. Jalang tarus. Pokoknya masih asri di sini. Nae-nae ka puncak gunung tarus. Ini foto di sini tapi sendiri, barang orang paling banya. Ini seng tau ormas-ormas mana dong, makanya pi ronda. Nae tarus, tarus. Beta pung motor seng kuat nae lai, bapa kami, kalo seng kuat nae be bajalang, oh iyo, tuangisa, be bajalang no. Ini motor seng kuat nae tu be bajalang, bapa kami. Untung be ada parampuang Bogor manis satu ko batamang beta lai kan. Batong dua nae tarus, nae gara-gara motor seng nae. Nah, ini su sampe nih. Ini batong su sampe di itu tampa parkir motor yang tadi malam, yang kemarin ujang to, seng dapa video yang tampa parkir motor nih. Ini beta pi hari apa te? Hari Minggu ka hari Sabtu kalo seng salah. Di sini kalo hari libur tu paling banya orang e. Nah, ini batong pigi akang nama Curug Pangeran. Masuk sini barapa, satu orang 10.000 kapa tu, seng salah, seng tau. Nah, katong masuk ka dalam, masuk di gapura. Pokoknya di sini tuh masih, pokoknya bersih, asri, pokoknya paling bagus sih. Bisa camping di sini, tapi kalo camping di sini tuh musti bayar lai. Nah, ini batong ada bajalang tarus. Pokoknya udara paling bagus di sini. Ini dong pi mana ini? Oh, dong ada cari tau kata bisa camping ka apa, seng tau. Dong su bale, tar jadi. Irma jadi objek gua dong di YouTube. Gimana? Enggak, jalan aja. Oh, jalan aja. Iya. Langsung aja itu. Nah, ini orang Bogor nih, cie Bogor. Balik lagi. Nah, ini, oh, bisa camping di situ, tapi musti bayar lai kembali. Su masu bayar, camping bayar. Jadi katong seng camping lai, katong cuma bajalang ronda saja. Oh, di sana tuh ada jual telur gulung. Abis itu katong bajalang lai. Nah, su sampe di akang pung curug nih. Curug Pangeran. Di sini orang mandi tuh paling banya, banyak lagi kalo hari libur tuh. Baru di sini tuh akang pung curug tuh seng talalu basar kaya Curug Larangan tuh, itu tuh. Kalo mo nonton Curug Larangan tuh, nonton dolo, kalo itu boleh, akang pung air terjun tuh paling tinggi-tinggi. Tapi yang biking sama di sini tuh apa, bapa kami, di sini tuh paling dingin, bapa, bisa. Di sini tuh mangkali air tuh suhu mangkali 1 derajat. Setiap kalo pi di curug tuh bisa mandi, seng, di Curug Larangan pi mandi. Tapi curug ini biasa mandi seng kuat tahan, dia pung jantung tar kuat. Ya, mau bagimana, orang dari suhu panas pi di suhu dingin, bagimana katong seng mampu. Tapi orang-orang di sini tuh, bapa kami, satu yang sana tuh sampe bibir-bibir bagoyang, ya. Ya, pokoknya tuh akang paling dingin. Be rekomen pi di tampa ini, tapi be rekomen tuh jang mandi, anu. Ya, tapi terserah kalo jantung-jantung kuat. Ya, akang pung tampa tuh di Kabupaten Bogor. Oh ya sudah, video sampe di sini jua, dangke.